Oh yeah. Hey. Hey. Eh? Oh. Wow. So cool. Yeah. Here I go. Woo! Hey, hey, hey. Yeah! Mario Kart! Whee! Wahoo!